Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide a 3 dei fu 10 mun fu a baka yali 2024. A go a ini a musude ya so, na den pisi fu a 4 yuu e go miti a 5 yuu, na wi kisi fu yee taki a den sutu wan man anga goni na a pisi fu La Pépinière, pe a gaan keliki osu de na Soolan. So den yeepiman kon teke a baala fu tyai go na yeepi peesi, wi kisi fu yee taki a baala e meke en bun. Den sikowtu seefi kon na ape, so den bigin sutu a den sikowtu tapu, ma te enke now den seefi á sabi sama sutu a den tapu. So wi kisi fu yee, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu go luku anga go yee go moo fawe san pasa a ini a musude na ape. Wi go teke wan baala di de ya so, di wani taki anga wi fu a sa taigi wi go moo fawe san a si anga san a yee a ini a musude na ape. Fa i go, baala, san i yee anga san i si a ini a musude ya so? Dus a 4 yuu, den ten 4 yuu, 5 yuu, ne mi yee goni lai piki. Dus fosi la u yee wantu sikot, bakaten u yee a piki baka barra. Ne u taki boi, a sani ya a musu de fufuuman of san. Bakaten, oké, ne u á yee goni moo. Bakaten u yee wan man e bali a doose ya, den ten fu 5 yuu, ma, environ. Bakaten, kande baka wan 30 minutes so, ne u si den pompier kon anga den sikowtu kon teke a man. Den ten fu 6 yuu anga afu so baka, u yee a seefi goni lai baka, te fu u kon a doose, u si taki sikowtu lai ya so. Dus u á si en, dus kon taki a den goni lai weki u, ma ya, dus u á man taigi precies san pasa. A kon taki yu a koosube i e tan ya, anga fu na kon i be kon, a fu a pasa i be pasa? Na kon a leti ya so mi e tan. Ye, ye. Na yu, a fa i e denki fu a sowan a sistema a ini Soolan nownow? A sistema mu kengi, man. Be na i enke yonku pikin, yu á man waka fii moo, bika yu o go e feele, bika a ini osu seefi yu o daai e feele, bika now na a tyai ini osu seefi fufuuman e kon, we si taki, winsi u be na, u o taki u go suku yeepi a sikowtu seefi, ma ye, ma si taki tide di den man kon, den man kon du den wooko, ma a sistema mu kengi, a á man tan go so doo. Oké, mi baala, gaantangi fi i. Ini a seefi dei fu a 3 dei fu 10 mun fu baka yali 2024 ya so, go a ini den pisi fu aiti yuu, tu wagi naki na a pisi fu Marie Flore, a wi kisi fu yee taki a Gadu bigi, den sama ape ai go bun anga den, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. U pasa wan switi dei go moo fawe, u luku bun anga useefi.